Temaşagerê ma yê erjayî, ekranê Gün TV ra dem baş şima re. Ma en hefte zî programê Rîyê Erdî ra verê şima de yê. Ma vatibi, ma gêrenî, ma ewnênî rîyê erdî de çi est û çi çin yo. Ma en hefte Hêni de yê, qezaya Amed Hêni de yê. Ma ameyî Hêni, ma etya de şinawit kî yew aw esta, rîyê erdî de awê ke ecêb esta, awê ke belkî hezar ser o ku însanan hema zî ena aw fom nêkerde yahut wazenî ena aw fom bikerî. Hewto verîn ez babê xwu, pîyê xwu ez gêra, mi va ma şîn Hêni, uca de yew aw esta, awa Enqebîr esta. Ey zî mi ra va, şima şîn uca, va dewa ma de yew merdim bilura xwu eşte awe, yew şiwane, a bilura cî tîya de vejawa. Ez zî zaf ecêb menda, mi waşt Hêni de sere de, ma bê verê ena aw de, ma hîkayeyê ena aw, ma biyare ekranê şima sere. Teybetî Hêni zaf qezayêka weş û şîrîn a, hem şîrînîya ay esta, hem weşîya ay esta, hem zî bi tarîxî ya. Belkî hezar, 2000 ser o tarîxê tîya esto, Urartu ra dest pê keno, heta nika yew cîyayîş tîya de esto. La no cîyayîş nika ser rîyê erdê Hênî de zazê ma cuyenî. Ma zî ma amê tîya, ma va ma hem binêkî biwunî cuyê Hênî, hem zî ena awa Enqebîr ma hîkayeyê ya bigoştirni, ma bunî rîyê erdê de ena awa ecêb senî vecîna, hîkayeyê ya senîn a, ma dest pê bikerê, ma awa Enqebîr ma bişinasnê. Lê dege zawo, hoy dege zawo, lê dege zawo, hoy dege zawo, lê dege zawo Mamudo berano, lê dege zawo Mamudo berano. Rarê dewon ma gêreyî, tîron hukmate de gelyayî. Rarê dewon ma gêreyî, tîron hukmate de gelyayî. Mektuba dezayê mi cebirîyê, lê dege zawo, hoy dege zawo, lê dege zawo, hoy dege. Belê, ma dewam bikerê, ma seki behs kerdê, ma ameyî Hênî, ma ameyî verê awa Enqebîr. Şima zî dî ma binêk awa Enqebîr şimiti. Awa Enqebîr heqeten awêka serdin a. Tamamîyen bîn erd ra yena, ama komca ra yena, senî yena, tarîx ya çi yo, hîkaye ya çi ya, ma waşt, Hecî Mistefa verî ma de yo, ma waşt ma Hecî Mistefa tîya de bi, ma ey qefelna, ma waşt ey dir, ma binêk ena aw ser, ma binêk Hênî ser, ma binêk ey ser ma qisey bikerê. Ma ver cû ma Hecî Mistefa bişinasni, dim ra ma bun rîyê erdê de, ma hîkayeyê awa Enqebîr senîn a, ma ey ra bigoşdarni. Hecî Mistefa, merheba. Merheba baba. Senîn, kêf to hol? To qijon, to weş, ma weş bin. Ya gel ma weş. Çok şükür. Hecî, ez wazena binêk ma to bişinasni. Yanî ti Hêni ra yî, ti çi wext ra Hêni de yî? Belê ma Hêni ra kok mi, ez dormarey 300 ser ver ma omey Hêni, ma esl va ma zamanê Fatira Kum ra ma Palî serî bî. O hîrê çar kalîk ma ver omey îta, ma ez îta helal hazir, normal dormarey 200 300 ya sene ma îta kîye ken. Ma îta yî. Genel îta helal hazir, ma yerlî. Hecî, çi esto? Mesela sek mi Hêni dî, milet şar tîya gironî het Çolîk ser Palî ser. Tabî ma ekseriyet zaman verê gittikçe vera însu göçmen ben, göç keno. Qismî göç ken şin, qismî göç ken yen yerleşmiş ben. De her ku qismîk belay ver, qismîk feqîrê ver, qismîk derdkeder dinya ver, her yew çeşitik göç ken, yen peyder pey. Huma de dinya ma vajê pêrin a. Yew nêeşken îtiraz yew bi, kom şêr konca, eşken şêr uca, îkamet bi. Hecî, sek mi zî behs kerde, tiya ma amey gironî ma va Hêni de, yanî çi xusûsîyet Hêni çi yo mesele, Hêni de ma va o çi yo ke Hêni don naskerdiş, mesela tarîx Hêni ma zon zehf kan o. Yanî verîn o mesele. Ma va çend hezar ser verê cû zî înson tiya de ma va yo heyat kerd, yo cû kerdo. Nika mi sere de zî mi va, ez pî xwu gêra, babê xwu gêra, mi va ez şina Hêni. Mi ra va ti şin Hêni, va uca awa Enqebîr esta. Va het ma ra, yanî sek we vûn, het ma Dara Yenî ra. Vûn yo merdim, yo şuwane, behs yo bilur kerde, va keno vîno, tiya de vecîno. Yanî ena hîkaye ez texmîn kena Hêni de her kes zono, ma persiz ke, ma va ma binêk, yanî zanayîş to ra. Heqeten ena hîkaye seyîn a, ena Enqebîr, yanî meneya çi ya? Ena Enqebîrî xwu ma yew nêzon awe ya konca ra ena. Yew zemonîk yew şuwaneyke mîyon koyî şone beno. Ewnên mîyon pesî ra yew tuşkî. Dewamlî vîn ben şin yen îta bîn çeneyî mûy pene, mûy çeneyî hî. Ya vûn en heywe şin konca mîyon en koy şupe ke en ko wişk, en ko av çîn a, cek nebat erdo çîn o, payîz o. En heywe şin konca dewamlî ena aw wen, aw yen îta. En bîn henek, bîn çeneyî hî. Vûn ez en heywan teqîb bikim. Teqîb keno, şin ewnên heywan xwu kerar verda warê. Ewnên bîn kerr meskarî ke yew av şina, yew av da bol şina. Ewnên a heywan çewt bi, avê xwu werd, heywan ser av ra ome. Aw yus ben şin wexto ewnên ê avka bol a, çewt ben aw wen, bulur ey kona mîyon av. Bulur kona mîyon av, tabî bulurên nêtewşina. Bulur yena, bulur yena îta. Ayek îta hukm ken, komî bi ser, neyê nesîb, ma hên nêzonî. Ay, a bulur vûn biyarîn, en kom ena av dîya vûn, ena av peyney esta. Vûn a bulur biyarîn îta, a bulur on îta ena comî ra eleqnên. A bulur. Yanî yî wazenî peynîya aw bimusî yanî. Aw tamam tiya de aw esta. E, wazenî ena kom ena av dîya, ena av konca ra ena neyê nesîb ya, çi sema ya. Mêrik gel zaman, gel zaman, dehên sar kona bînate, aşm kon bînate, roj kon bînate, yew nêzon. Mêrik yen şeher, wexto yen şin comî, ewnên bulur, ha, ena bulurê min a. Yanî ay, a bulurik teslîm kerd, ena bulurê kom e, bonî kom bêr xeber bidin ma, ay gita hukmdar, ek neyin çin o, ma nêzon. Xeber don ci, von wayir bulur ome, wayir bulur ome, dab zabito don ci. Von ena aw to ça dîya? Von mi mîyon en koy Hemrad, hêt Mêlkon ser. Yanî hecî yînî zî yo tuzaq virazen, ne? Yanî bilur non ro, von eceba ê kom ya? Tabî, tabî, tuzaq virazen. Von ena aw, von Mêlkot, von hêt Mêlkon ser, von uca dewar verdîbî, von tu şik en qayde kerd. En şekil der, von ez şo en aw ser, von bulurê mi kewta mi, ome îta ez mi bulur. Von tamam. A zabite don de, von bigin berin ser aw. Ser qul, ben ser qul. Esker o wext ney? Tabî, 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 esker, esker ben. Uca von senik, von ca nawit şima, von bikiş. Ca nawen ci, aw ser qulê yin gênî. Uca ay kişên, ay merdimî kişên. Tabî o nata kişên, de ser çalid nêkişênî ki. Mêrik şêr cinaza bîn vat îta kişta aw îta bîya. On yew qismîk ca on ay kişên. De bin na reyna rey ken û hîn ra ver. Von şêrîn ay merdimîk, ay eskerîk, ay merdim kişt. Von şima zî ay ewir de esker o bikişîn û bêrîn. Wa mesela nêr zanayîş yanî. Tabî mesela wa nêr zanayîş, wa ena aw daxilim ya nêvirazen. Aw mesela mîyon ay hêt peyt, mîyon ay koyod vecîna, mêrik uca vac, firaq mi di vecîna, axtarmîş dewê xwu ken. Ay ra von ena aw îta merkezî ya, merkezî her kes tira fayde vînen. Eynî zî ay qayde ken, ay wir zabîto nîz kişên. Ew ena dawa îta di qedêna. O merdim meheqeq dewij ma û sek bawî mi qisey ke. Ê, wela ez êne dewij şima, ma ez êne nêzon. Eke ez meraq kena, vûna meheqeq het ma di kok Enqebîr her kes gêreno, yanî nêzon. Ne, kok Enqebîr îta ma het o. Şima het nîn. Von ben pê en koy asên la. Mîyon en pê en koy, mîyon en koy ra. Ben vila galiba, çend Enqebîr estî? Hîrê çimê. Hîrê çar çimê. Yew çime şin Zixir. Yew şin Serd, yew şin Qoq, yew yen îta, çar çimê. Çar çime, Enqebîr çar çime ya. Yew Zixir kelpom esta. Tabî dat û xusûsîyet ya bîn erd ra dîrek vecîna, ne? Bîn erd ra vecîna, mîyon en koy peynî ra vecîna, ama çi şekil vecîna, daxilim ya çi şekil beno, yew nêzon. Vana vûn qol yew şin Serd. Qol yew şin Qoq. Qol yew şin Zixir, qol yew zêne da. Çar qol. Ya nika viraşta, vercû êna nîyo, nê, serbest şî? Vercû êna nîbîya, vercû en wext Armînod viraşta. Wext Armînod viraşta, ena kişta. Comî ya ver comî de. Ver comî de, tabî ki de comî, verîna comî. Bir bölüm ya kilise, bir bölüm ya comî bîyo. En bölüm natî comî bin, dîrek ra ona comî ya. Dîrek ra wetis kilise bîyo. O bade ki Şêx Ehmed Efendî tabî. Şêx Ehmed Efendî ena paylaşım ya, mehlot paylaşım ya Şêx Ehmed Efendî kerd. Yanî ena aw da tîya millet. Aw, ma vaci, hîrê çimê tede. Çimo yew îta şina ena mehla gêna. Çimo yew uca şina a mehla gêna. Çimo yew zî en cor ra şina reyna ena mehla gêna. Yine kerda üç kısım. Îta bar kerda. Her go hendê toprağı bar kerda, herkes hendê. Tabî millet zî yena ena awu ziyaret kena, nê, yanî sek. Tabî, tabî, tabî. Na millet yena ay gelen, ay kişen tebera yên, yên îta caya weş, yên ser ruşenî, mesela aşme Ramazan serdin. Peki aw zimiston bena germin mesela? Awa bena germin. He. Zimiston bena germin, omnonî serdin. Binêna ver mi binêk şimit, bayayî serdin a. Normal, anka normal, anka serdin. Yanî biko zimiston, serd virazîya ya bena germin. Tamam dato, ma to rê zaf spas kenî. To ma rê en malumat dê. Yanî ma wazen binên az ma hêni bigêrê. Ena meselê comî esta, comî, kilîse. Yo dat ma da est, pîl ma, ma ay di binêk qisey bikerê. Tamam, ma to rê spas kenî. Belê temaşagerê ma ercîyayey, programê ma Rîyê Erdî dewam keno. Rîyê Erdî de ma raştê yew awêka serdin, awêka hikayeya esta ma amê. Nika ma wazen hêni binêna bigêrê, hêni de çi esto, xususiyet hêni çi yo? Teybetî şima zî cor dî, yew comî esta. Hem comî tarîxê comî kon o, hem zî comî ra ver tiya zî kilîse bîya. Belkî kilîse ra ver ma va hewra bîya, ama cayê îbadetî yo, yanî îbadetêko verîn o. Awa Enqabîr zî kişta ena comî de ya. Nika ma dewam bikerê, yew datê ma bîn esto, ma ey comî û tiya, bawerîya tiya ser ma binê qisey bikerê. Lê dege zawo, hoy dege zawo, lê dege zawo, hoy dege zawo, lê dege zawo Mahmud o berano, lê dege zawo Mahmud o berano. Rarê dewon ma gêreyî, tîron hukma te de gelyayî. Rarê dewon ma gêreyî. Belê, gêrayîş ma ê Hêne dewam keno. Binêna ver ma ser awa Enqabîr de ma ronişte bibî. Hecî Mistafa dir ma yew sohbetêko weş kerde. Ma nika zî ma amê nêzdîya awa Enqebîr, ma amê yew comî, balqona comî de yî. Aslında tiya sey comîyon ma ê hereme ra pêroyîn de vera cû tiya zî kiştêke ya kilîse bîya. Kişta bîn zî comî ya. Comî ra ver yeno zanayîş kî kilîse wa. Belkî kilîse ra ver zî hewra bîya. Yanî tiya cayê îbadetî yo, îna asîyeno. Tîya de zî şarê ma yeno îbadetê xo tîya de keno. Tabî yew xususîyet ena comî daha esto. Ma aya zî ma yew dad xo dir ma a mesela ser, meselê comî û Enqebîr û Hênî ser binê qisey bikerê. Dad ma tîya de namdar o, leqabê ci Pala yo. Şima zî belkî ekranê ma ser binêna bacê şima vînî. Nika ma Mehmet Pala ma dest pê bikerê. Dato merheba. Çimon mi ser. Xeyr omey, çimon ser omey. Dato, ez wazena binêk ma to bişinasne. Heqeten binêne ver tiya de millet vatên ek şima tarîx marîx şima çik zon bimusîse, bonder bibîse, şên ver Pala û o şima rê qisey bikerê. Ma binêk to bişinasne, dim ra ma dest pê sohbet xo bikerê. Ez Asimê Nêrib ra wo. Dewa Nêrib. He. Nêrib Çolago ra. Nomê Nêribî ver tarîx de bîyo. Nomê Nêrib verî Qoho Kîlî Teşo bo. Oy beyler, boy beyler bîyo. Tabî wexto Xirîstîyana dest de bîyo. Efendim, 286 sene Hıristiyan zamanında. Milletten önce, ondan sonra şeylere geçti. Müslümanın devrine geçti. Ondan sonra ismi koydu Nêribo. Yedi tane Nêribo var. Efendim söyleyeyim, bi 40 serre ez a te Hêni de. Efendim Hêni cici. Ti 40 serre ti suka Hêni de, yanî 40 serre ver ti dew de bî? Dew de bî. He. Tera ver 2 serre ez Diyarbekir de bîyo. Ondan sonra ez omo Hêni, 40 serre ez bi Hêni de. Efendim, en ervin büyük ja bî balkonê yê de ma muhabbet kenî, ma xu rê sohbet kenî. Ti zonî. Efendim, nomê Hînî verê, nomê Hînî verê. Efendim, se Hoya, Gilokuya, efendim, söyle, Babilkî, efendim, söyle, Hani, Hani, Kalbet. En nomê verêno. En kes tadî bî nomê yê Hêno. Hurî dewletî ra nome pona û Hani, Hani da hala da devam keno. Ti zonî. Efendim, en büyük camî yo. Ena Anqabîr a. Efendim, ey ez medresa ya. Efendim, söyle en zî çevrê Hînî yo. Efendim, al kısmı da Gürbüz köyü. Ti zonî. Efendim, söyle ena Anqabîr a, ena camî, en ver kilise bi, en ke ek kerdu ker camî. Ondan sonra en Anqabîr a, en camî medresa. Yew zamot virazîyayî. Medresa zî 142 sene Resul-i Ekrem'den sonra yapılmıştır. Kim yapılmış? Zeynep'a temel atmış. Hatuniya Hanım da tamamlamış. Zeynep'a vefat etmiş. Yanî aynî tarîhî de virazîyê, nê? En, en çî pêrî heme. Evet. Evet. 142 sene Resul-i Ekrem'den sonra bu din dersi okul gibi medrese yapılmıştır. Ondan sonra en çi esta, çi pers biker, kek, dat Mehmet. Mesela ti raşt Ermenî, ti tiya de amê mesela, o wext Ermenî, nufus Ermenî tiya de senî bi falan, yo malumat wa? Verî Ermenî zamanında tabi benim babam bana bahs kerdi. Bahs kerdi, pî mi ma ra bahs kerdi. Efendim, di heb kilisey Ermenî ete yeni de bî, hîrê heb. Hîrî kilisey est. Hîrî kilisey bî. Yew ete ma va dêre, nomo verîn dêre. Ti zonî. Yew hanî mehle Derî de yo, yew mehle Zîwî de yo, yew zî ek büyük camiye ek. Ti zonî. O ondan sonra baadî tabi jubî ke virazîyay. Ey ena Anqabîr zî verî ete gol bî. Ena zî şeyle yana, kokîya zî Malikan ra yana, Malikan, Melikan. Melikan ra yana. Binê ko di erzîyena. Etya de zî viraşt, ena Anqabîr viraşt, Bulumya viraşt, efendim söyle kerd dot kısım. Eve de pê arazî aw dî. Ti zonî. Ondan sonra zî Xatûne. Peki o wext, o çax aw zaf bî, nika o wext daha zaf bî aw? Aw wê çax ne eynî. Yahut nufus tayî bi mesela. Çarşının ortasında üst kısmı Ermeniydi, alt kısmı da hani Müslümandı. Yanî pîya tiya de heyat kerdêne, Ermenî û Müslüman pîya. Têmond, têmond, kardeş gibi vernayne. Ti zonî. Tabi yew emir ome Atatürk zamanî, yew emir ome burgun Armenî o da piro. Armenî ete yox bî. Toy ete min senatkar bî, kureçî bî. Tay bî Müslümanî. Bî zî Müslümanî bî. Ete verna Armenî tek tekin bar ke şî ki İstanbul şî, Diyarbakır şî. Efendim, ete Müslümanî mend. Ti zonî. Efendim, Dato a çi esta? Ena Enqebîr, dat Mustafa behs kerde. Nomê ya me meraq kerd. Yanî nomê Enqebîr kok ya çi, ti zonî? Nomê ya Ankebîr. Nomê ya Ankebîr. Ankebîr nomê ya. Ma çim xo akerdî pîlon ma zî. Tarîx şo zî ma ra vato Ankebîr. Ankebîr değil, Ankebîr. Ankebîr, ha, Erebkî yo. Ha, Ankebîr. Efendim ya Hatuna madrasî yê enî yew de virazîyay, ti zonî. Efendim me qeyde ra dewam ke, tabi zaman ome, medreseyi iptal kerdî. Ti zonî? Wext Atatürk. Ha, wext Atatürk medreseyi iptal kerdî. Efendim se okul başla kerdî. De o de, mesela qeza yo de, sonra de o de. Ey qeyde ra dewam kî heya enkey daha ilerleme virazîya, okul mokul virazîya. Medreseyê inkê newe ra ha başa kir reyna. Ti zon. Ama mesela çi esto? Mesela medreson de ma va, millet pê zonê xo qisey kerdêne falan. Mesela nika mektebon ma va, hani zonuk ma qisey ken zazakî, kurmancî. Buyurun. Inkê mektebon. Çin ya, mesela mektebon çin ya, ha, Tirkî ya. Mektebon çin ya, Tirkî ya. Medrese û mekteb eynî. Ti zonî? Eynî, nomê yin dekişik o. Ê, o. Yanî ez çi vona? Mesela medreson de millet ders, mesela kurmancî, beyt bî, çi bî, zazakî. Sohbet kerdin, ders bî. Ama mekteb de her çi Tirkî yo yanî. Ê, tabî, ê çaxun her dîle bî. Yanî kurmancî bi, zazakî bi, eve Tirkî bi, enkê na rê zamo orta şi Tirkî, yanî zonî hewa rê va yasax o. Ti zonî? Başa kerd, Tirkî başa kerd. Ma to bî Tirkî, ti zonî? Eve de sene inkey rêne înşallah ha başla keno. Her kes rê eskî kî bî zon xo xeber don. Înşallah. Yanî. Dato bir de ez çi vonî, wext ame tiya, sekîn mi qisey ke, dehwa Şêx Seîdî, yeno zanayîş ke Hêni de yo sereweradayîş virazîn, pîlê, risipî Hêni, heme beşdar ben, la sek vûn, ena comî de zî yo sey qatlîyam yo çi virazîyo, yeno çik vûn? Tabî wexto ke dewr kewt Atatürk dest, ti zonî. Efendim söyleyeyim, Şêx Seîd Efendî goya warişt şerîet raşt ke. Ondan sonra millet warîşte, savaş virazya. Efendim söyleyeyim, ma başarî nîke, Şêx Seîd xeneqna. Efendim söyleyeyim, millet bî mehkûme. Efendim söyleyeyim, 40 te dewê ma ra bîya xeneqna, 80 te yene ra bîya xeneqna. Efendim, ey kî zeta bê derî welcî dikiştî, sarên ardin, en demiro ra takmiş kerdî, millet tera wineyne o ewke de. Yanî en demir comî tîya de? Evet. En demir comî tabî ê çaxûn Armenî viraşt. En demir. Bisilmanon nêviraşt. Narê ondan sonra warza xo rê vaco, en bin de cezawî bi. Narê yo dukardin eta sarê dara kerdin Elî Barutî. Elî Barut. Elî Barut yêne de bi, Elî Heyder Bircik de bi. Palo bağlı Bircik var. Ha. En wurdin, efendim söyleyeyim, postacı yin bi de adin nomî tepiştî, kom tepiştî ardin eta. Xeneqnayin, sarên dara kerdî, eta takmış kerdî. Yanî sey îbret. Tîya de, semeg tîya merkezî yo ca o. Ha, merkez Elî Barut heta rûniştîn. Elî Barut binî keyo de. Qereqol heta. Ê, en qeyde ra bi, tabî en dewrî ke virazay, tera pey tabî siyasî partî vejay. Siyasî partîyo ra pey tabî siyaset vejay, hinî qultix vejay, meqom vejay, meclis veja, ete resa. Dinya degiş bi. Peki ena dinya ina degiş bi, ti çi fikirîyenî yanî? Verecû baş bi, nika baş bi? Dinya bin mi ra, hukum ra degiş bîn. Kom ke kewtin paytext, kom ke kewtin hukum kerdin, dewrê xo degiş kerdin. Ti zonî ey dewr girewtin, ey yewn ameyn, eke ke dewrî rind bîn, dewam kerd, rind nêbî, yê zî xirabe kerdin. Yê zî kerdin xirabe. Yanî en qeyde feqîr fiqara orta de yok kerdin. Ağaler kiştin, eşref kiştin, efendim söyleyeyim. Çünkü yanî her çi ki sarê xo hawana, qafayı xo hawana, dawayı çi kerdin, pêr kiştin. Tabî en kesê siyaset becaw. Pek siyaset becaw, ena millet senî dewam kena. O heq ma Kurdo zî weriyayne. Ti zon heqaret ma bîne. Ti zon. Ma Kurdî zî yew ki sarê xo hawa bene, Kor Feyzî. Ma zehmetî ont yanî, zaf ont. Kor Feyzî Paşa de, ey zaman de, xeneqnayne, bêr xeneqnayne, ağaler, aşiret ağaleri top tepîş bêr kişt. Ti zonî. Ma bêwer mend, bê kes mend. Ha, mesela ena. O ma kewtin halî ma hema zî tapay, hema zî gêrî. Yanî dato heqeten, yanî ena qeza, qezêka hol a, qezêka weş a, yanî Zazkî yew qeza. Zazkî yew qeza bin mi ra 200 seneden beri qeza bû. 200 seneden beri qeza bû. Feqet welakin tabî enkey, mesela. Millet koç kerd ez vona, zaf teber de esta. Tabî, millet zaf goç kerd şî, tabî heqaret viraza, ey ki ramayne, ey kîştine, ey xur mêrik ramay seko heyat meselesî bi. En ete resa. Enkê şu anda zî enkê. De ki se yew ma zî birlik ma yew bi, ma kucay ki rasa, birlik ma yew nêbi, ma tapa şon. Bitti gitti. Tamam, ez vona bes û heqeten to çî weş vatî, ma to rê spas kenî. Ya, Allah to ra razı olsun. Yanî ma Hênî d' gêrê, ma va kom mar behs Hênî biker û heyat Hênî biker, her kes to mocna. Yanî yo meraq to est, yanî meraq to sadece tîcaret çî mî nîyo, defter to est. Ne defter mi da to. Ez eşkena bûn defter to. Evet. Ti en çîyo don arê, yanî o malumat ki to ver ra gurêtû, eka gurêtû. Gurêtû, eka gurêtû. Min de to nomê nêvajo. Ti Tirkî zî baş nusnenî, to mekteb falan? Ben mekteb üç sınıf wend. He. Wala min zî nêwend. Feqet ortaokul diploması mi girewt. Min xal xo ra. To tarîx marîxê zemîn nuştî? Min nuştî. Ê, min nuştî. Şêx Neqşubendî zamanı ra bik heyata. Ti zonî. Ha, warzay xur, warz, nomê tu xeyr? Enwer. Enver Bey. Bak. Diyarbakır, ha. Diyarbakır Arap dilinde ismi nedir? Rabia. Rabia. Efendim söyleyeyim, Hazreti Ömer zamanında, Ebu Bekir zamanında, ondan sonra tabii halifeler başladı. Müslüman devri. Evet. Tabii o, ondan To her sayfa de çî ki nuştî nê? Diyarbakır, Hêni, Çolîg, Erzna, tabî, komca. Tabii. Diyarbakır ve Kara Abid. Efendim, Bir de, dato ez çi pers ker? Mesela ez xuz ezer çekuy kelîme ez zehf, yanî cigerayîş kena, araştırma kena. Binêne ver to zehf çîyo ku çi va to en teyare ser. Yanî heqeten mileta ma hema raz nêzona. Tabii. Şimdi mesele o, teyar, teyare. Şimdi o zaman Cafer-i Teyar var burada, bir ziyaret var. Ziyaret esto. Esto. He. Ziyaret esto. Nomê Cafer Teyar o. Vato ku bira Hazreti Ali bi. He. Vato ku ma Hristiyano savaş kerd, vat Resul Ekrem de. Yo kumandan bi. He. Sancaxî yê dest bî. Efendim söyleyeyim, ordu Hristiyano zaf bi. Efendim da pru ini destê de reke, lingê de reke, sarê de reke. Ey çaxun vur gew Allah Teala cay kuru fırna. Fırna. Fırna ket şey, ket teyr. Teyr. Ha, teyr tu zon çere, kuş. Teyr. Ha, ket teyr. Teyr biçina, yüzü bi sey teyara. Teyara. Enke Ha. Yani teyare, ha, teyre yani. Ha, teyara, teyrden meydana gelmiş. Teyr de Cafer Teyar'ın kanatlarından meydo, ome meydo. Tu zon. Efendim söyleyeyim, vato ki in parçayı fıray, va teyr fıra. Teyr fira nomey ey çaxun teyara, ey sebeb ra teyara virazey, omê meydo, ey yüzünden teyara omê meydo. Tamam, da tamam. Ha. Ma zehf wext to gurêt, ez tor, nê, ez tor zehf spas kena, Homa to ra razî bo. Homa sihet bidi to. Yaw ez zona, ez biwaz eke ma çi pers bike ti cewabê ci donî yanî. Heqeten o konî yo şipê ma çin, ma tor zehf teşekkür kenî. Homa to razî bo. Belê, temaşegerê ma yerceyî. Programê ma rîyê erdî dewam keno. Ma Dat Memed ti, yanî Pala Memed ti, ma yew sohbetêko weş kerde. Ez, mi sohbetî ra mi zehf tehm gurêti, zehf çîyêk serê mi bibî, mi waştin biperstî, mi tayê cî mi persîyayî, mi cewabê ci gurêtini. Ez zona mi çi bipersêne, mi cewabê ci gurêtêne. Nika ma yew balqona comî ser de yê. Sek Dat Memed va, na balqon ser dewrî Şêx Seîd ti, tîya de eskerê şêxî kiştêne, ser nê şîşanê balqon de aleqnayêne, semê îbret aleqnayêne. Hêni cêyêko tarîxî û cêyêko weş o, ama Hêni zaf çî zî dî yo, zaf dejê Hêni zî estî. Nika ma gêrayîş xwu domnenê, bê ma pîya bigêrê. Lê dege zawo, hoy dege zawo, lê dege zawo, hoy dege zawo, lê dege zawo Mahmud o berano, lê dege zawo Mahmud o berano. Belê temaşagerê ma erjeyî, program ma dewam keno, programê ma rîyê erdî dewam keno. Ma vatibî, ma îro amê Hêni, ma waşt ma Hêni nas bikerê. Ma şî awa Enqebîr ser, ma şî comî û kilîse ke têdir vinerteyî, la kilîse nika çin ya, tenya comî ya, ma uca de Pala Mehmet ma yew sohbetêko weş kerde. Gêrayîş ma dewam keno, ma waşte tîya de Hêni de serekê şaredarîye Hêni birêz Abdullah Zorlî de zî yew sohbet kerde. Seke şima zî vînenî ma hê ser banêk de yê, kişta ma de zî Hêni esto, Hênîya rindek esta. Ma Abdullah Zorlî de zî ma binêk Hêni ser ma qisey bikerê. Heqîqeten ma zî ma wext zerrê Hêni de ma gêrê, ma ferq kerd ke, yanî Hêni de problemê kî bajaran pîlan de estî, milet nîşkene mîyan ra vejî, Hêni em problem xwu heme pê sayê şaredarê Hêni de safî kerde. Nika ma ê de sohbetê xwu ma dest pê bikerin. Başkan merheba. Merheba, şima xeyr omey. Xêr mîyon de yî, şima ma tîya de mêvan kerde. Tîya heqeten Hêni ver ma de yo, cayêko weş o. Ma suk de ma cuyenî. Îne yo şans ma çin yo, en hawo pak, en co pak e. Şima zî tîya de şima yew îdarekarî şima kenî. Hênî ser heqeten zehf çî yeno vatiş. Yanî hem tarîx Hênî esto, hem cayî weşîk estê, hem şar Hêni bi zerrî yo, heqeten ma ya pê çimon xwu ma dî. Ma wazen binêk Hêni, şima çend ser şima tîya de yî, şima xebat kenî. Heqeten yanî Hênî û verîn û Hênî nikayîn ma yo muqayese bikerin. Çimo şer, şima xeyr omey. Vernê heme çî ez xebatkarûn Gün TV r, Gün Radyo r ez spas keno. Ez hînir quwet wazeno. Rastî şima z binê vêr qal ke, ma caykew dîrokî dey, qedîm yew caykew. Hem warê xwezayî d û hem warê civakî diz cayko zaf weş ew. Halê hazir ma ha yew cayk dey, ma tira vin Sêr Birc. Sêr Birc id û sêr yew bonikî dey. Boniz, bon verîn ew, Bon Mistafay Seyfullah Beg ma tira vun. Beton nêbî, yanî. Beton nêbî, bon verîno. Nêxerepno. Allah în ra razî b, en si weş. Û îtaz manzaray dîmenê Hênî îta ra weş asên. Hênew keheniz asên, Hênew newez asên. Ma va dîrokî qedîm o. bi miletê xwu, bi zon xwu, bi çandê xwu, kultur xwu, cayko qedîm o. Peyra bi enoz ke gere heme çî raştey Hênî, raştey miletê xwu ke gere vac, çend qedîm ben, çend kehen ben û çend bi çand, bi kultur ben, bêwayerey ra maalesef, mixabin ma binêkis tepa mend. Wextik ma omey sêr kar, milet destûr da. Allah milet ra razî. Zaf problem, pirsgirêk Hênî, qasik ma desta omey, ma hal ke, ma çareserê dêr ard. Hem az ma dewam kên, ma vin ma ena miletê xwu ya qedîm ir ma xizmet bik û ay xizmet iz ma pê kêfweş bên. Caw hawa weş, koyî weş, însonî rindey, însonî weşey, bi kultur xwu misafirperwerey, gelenek, urf, adet xwu z, înson ma, Raştî çîyî zaf rind ew. Pêşwazîyî hem mîyon xwu d û hem cîronon xwu d, miletê xwu r pêşwazîyî zaf weş ew. Ay semeda ma ez zaf kêfweş o ke ez Hêni ra yo. Ez ena milet ra yo û en zon ma est. Heto ma desta bêr, ma xizmet ena miletê xwu r û en navçey xwu r, caw dîrokî ma, heto ma desta bêr, ma xizmet xwu berdewam kên. Başkan, binêne ver ma suk de yî, embazan va vizêr çî, ma va yew otobus ameye, ma va galiba xerîbî teber Îngilîzî ameye, awa Enqebîr çi kerda, ziyaret kerda falan. Yanî. Mesela şima zî miheqeq şima eleqedar ê ma va cayê ku ma va semê het kultur ra a bibû, çîr a bibû. Ma zon mintiqaya ma de ma va yew şerê ku xidar bibi mesela 30 serra. Cuwa pê ma va nika yew nermî esta. Yanî no het ma va yew pawtişê şima çi yo mesela semê cayê turîzmî, mesela cayê tarîxî estî tîya de mesela, mesela şima xebat şima înan ser çi mesela en cayên kulturî ser? Yanî raştey ma, ma gere binê kûr bifikir. Eniz tespît ew, yanî zanist, bilîm adamî, tarîxçî tespît kên. Yew miletak azad nêb, serbixwe nêb, tarîxî ya başqa milet nusên. Hêniz halê hazir ay noqta de. Çimek ma vun qedîm yew caykew. Her çeşît ra qedîm o. Yanî milet ra zî qedîm a û cayê ku ma vaj tede ca girewt, bon viraşt, eser verday, ay açî ra zî qedîm o. Maalesef derheq tarîx, dîrok Hênî d yew lêkolîn nêome viraştiş. Sebeb ku ma serbixwe nêbî. Sebeb ku ma azad nêbî. Ay semeda sîstem iz, yanî sîstem ankayîz nê, yanî wext wextî laz derd desthilatdaro tarîx Hênî ya da tarîx yewna cayk xwu rê nêkerd derd. Û miletê ma z en qonî di binê tepa mend. Zaf cay ma est, belkî hema ma z nêzon. Cawik ma vaj çend heb cay est ma zon, dîrokî. Ama zaf cay iz est, ma hema hayê ma pey çinya. Ay semeda, yanî ma vaj tîya ra pey ayik Hêni îdare ken. Kom ben wa bib. Kom şexs ben, kom partî bena, kom anlayîş ben wa bib. Gere derheq Hênî di yew lêkolîn bêr viraştiş. To z binê vêr va vizêr turîst home, yanî yew otopoz dekerde, home Hêni ra gêrên, hîn zon. Hîn zon Hêni çawa yew caw keheno, dîrokî, ama gere ma eno vec meydo. Ma ay tarîyê dîrok ra ma vec meydo k, miletê ma z bizon û bib cawkew turîstîk. Cawkew înson bêr îta şêr, ma bişinasin, kok ma, dîrok ma bişinasin, kom qawîm îta jiyan xwu vîyarnaw, kom împarator îta îdare kerd. Ên gere vec meydon. Halê hazir kêmasî uca di esta. Ti anka mi ra z pers, îz ona derlî toplî enişkeno yew qaynax akok, evaco tarîx Hênî îta gere raşt bib û bêr nuştiş. Hem bêr nuştiş û hem iz çîyî virazê. Yanî yew yemno ra vec, her kes çik vûn. Bi zanistî gere dîrok tarîx keheno yanî. Tarîx keheno, bewlî. Ay, ma vac kilîse ra bewlî. Bêxecê kilîsî cawk ma vac hema mixare est ên cayot ma, arkeolojîk qazî gere virazê, bêr orta vec meydo û ma pey êno ma aver şê. Ay miletak dîrok xo nêzon, dewamlî tepa şina. Ê ma z dîrok xo sebeb ma nêzon, ma azad nêbî. Yewna omew tarîh ma nuşt ya da nênuşt. Hesabîr nêomew dîrok nêvet orte. Zaf însonî yên tebera yên şin. Yanî derheq Hênî d hem war turîstîk id hem war înanc id çîyê est, qîmetî est. Milet tebera yena şina ama ma hema halê hazir yew xebatîka zelal, xebatîka derlî toplî ma hema nêviraşt. Qismet bib, quwet ma bib, war kultur û war dîrok id ma gere dest berz en gure ma, pirtûk beno, belge beno, tanıtım ben, arkeolojî ben, gere îta ra pey hên ma çî bik. Çimik anka ma vînên cayko zaf weş o. Bi kîyon xwu ra, kuçon xwu ra û ma vac deştê yî ra, awê yî ra û comîyon yîn ra, kilîsî yîn ra, muazam yew cayko. Qîmetî nêomew zonayîş, îta ra pey ma hîn gere qîmet navçeyê xo, qîmet Hênî xo ma gere bizon. Tamam başkan. Ma spas keno. Î zaf spas keno şima en firset da ma. Bi xeyr. Wextêk xebatê ma virazîyay, hem bi dest beledî ra, şaredarî ra, hem zî bi dest, ma vaj, sazî bîn ra, wextêk derheq Hênî d çiko weş virazîya, ma reyna şima dawet bik, ma hêna weş yew program ma wazên viraz. Ez şima ra zaf zaf spas keno. Xebatkar Gün TV ra serkeftin şima ra wazin. Belê, ma nika şima ra xatir wazenî, hefteyo bîn yew programêko bîn de, cayêko bîn de, Rîyê Erdî de ma reyna verê şima de benê, xatirê şima weşî de bimanêne. Lê dege zawo, hoy dege zawo, lê dege zawo, hoy dege zawo, lê dege zawo, Mamudo berano, lê dege zawo, Mamudo berano.